ນັ່ງຄຶດ ຕອນນອນຄຶດຜູ້ດຽວ ເລືອກໃຫ້ດີແບບ ນອນຄຶດນັ່ງຄຶດຢູ່ຕິ. ໂດຍ ວ່າຂ້ອຍຢູ່ຄົນລະແຫ່ງລະຫົນ ເປັນຫຍັງເດ້ ເພິ່ນຈັ່ງໄດ້ມືມາຊ່ອຍກູ້ໃບບຸນຂ້ານ້ອຍບໍ ວ່າ ຈັ່ງບໍ່ເຈັບບໍ່ເປັນ ຈັ່ງບໍ່ຕາຍ ຈັ່ງເກີດຂຶ້ນມາໃໝ່. ບາດນີ້ເຈຈູລີຢູ່ອາເມລິກາ ພວກຢູ່ຝຣັ່ງ ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນຈັ່ງວ່າສົ່ງຍື່ນໄປໃຫ້ ເພິ່ນຈັ່ງສົ່ງຍື່ນເຢີມຢາມາໃຫ້ກິນ ນ້ຳເຕົ້າແກ້ວໃໝ່ ມາຫົດເອົາ ຈັ່ງວ່າລູກໄດ້ໄປເປັນ ສາທຸ ຈັ່ງວ່າເງິນຄຳທີ່ວ່າເພິ່ນເສຍໄປແລ້ວ ໃຫ້ໄຫຼມາຄືເກົ່າ ເທື່ອຂ້ານ້ອຍນົບ. ຝາກຕິດຕາມບ່າວໂອລິແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເດີ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າເຫຼື້ອມບໍ່ລະພີ່ນ້ອງ ດຳກະດຳດຽວນີ້ຮະ. ຕັ້ງແຕ່ເຮົາໄປເຮັດເຮືອນນ້ອງແຕນີ້ ໂອ້ ມັນກະອາກາດໂພດເລີຍພີ່ນ້ອງ ອາກາດຮ້ອນ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພີ້ລະ ໂຜ່ມາທາງເຮືອນແມ່ຖາວອນເດ້ມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮອດເຮືອນແມ່ຖາວອນແລ້ວ ເບົາລີຊິມາແຈ້ງຂ່າວລາວ ເຮົາຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຄືຕອນນີ້ເບົາລີໄດ້ເງິນນຳເອື້ອຍຈູລີມາແລ້ວ 4 ລ້ານ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ 4 ລ້ານແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກະຊິສົມທົບມາອີກຢູ່ ແຕ່ວ່າໂຕໃດພໍເຮົາກະຊື້ມາກ່ອນຫັ້ນນະ. ມື້ນີ້ຊິມາແຈ້ງຂ່າວລາວ ລາວວ່າ ທີແລກນະວ່າຊິເຮັດໃຫ້ລາວນະສອງຫ້ອງ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ເກັບຂອງ ແຕ່ວ່າບາດນີ້ກະຖືວ່າເຮົາເຮັດຫ້ອງໜຶ່ງກໍພໍພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍໄດ້ເຂົ້າໄປກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາກ່ອນຍາມຝົນນີ້ນະ ມັນຊິຮອດຍາມຝົນແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ລາວກ່ອນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮັດສ້ວມນະເປັນສ້ວມນັ່ງ ນັ່ງລະລ້າງລົງ ນັ່ງລະລາດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນໃຫ້ເບົາລີມາແຈ້ງຂ່າວດີເນາະ ໃນມື້ນີ້ເນາະ ກໍຄືຊິໃຫ້ເບົານາຍເພິ່ນ ໃຫ້ລູກປ້າວອນນະ ແປງຂຸມແປງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າລາວຢາກໃສ່ນະຫ້າທໍ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້າທໍ່ ເພິ່ນສັ່ງມາຫ້າທໍ່ ລະຊິໃຫ້ລາວແປງຂຸມຢູ່ ເຂົ້າມາລະຊິເອົາ ຂຸມ ເອົາທໍ່ລົງເນາະ ເອົາທໍ່ລົງ. ເວລາສົມມຸດວ່າລຸງລາວມາແຕ່ວຽກແຕ່ງານ ລາວກະມາເຮັດ ມາເຮັດຕອນແລງ ສົມມຸດວ່ານະ ມາເຮັດຕອນແລງ ມາຊ່ອຍລູກລາວເນາະ ກະໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າລູກລາວຢູ່ເຮືອນຫັ້ນນະ ອ້າຍນາຍນະກະໃຫ້ລາວເຮັດ ພໍ່ລຸງນະຊິໃຫ້ເຮັດງານຢູ່ພຸ້ນ ວ່າຊັ້ນຊະ ໃຫ້ຊ່ອຍວຽກຢູ່ພຸ້ນ ພໍໄດ້ໃຊ້ເງິນ ໄດ້ຈ່າຍ ໄດ້ຈ່າຍ. ກັບເຮືອນນ້ອງຕ້ອຍແຕ່ນີ້ກະປະມານອີກ ປະມານສາມສີ່ມື້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສາມສີ່ມື້ກະໜ້າຈະແລ້ວຢູ່ ອັນເຮືອນຫຼັງໂຕໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າເຮືອນຄົວນະຍັງກຳລັງບໍ່ທັນເລີ່ມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ມີແຕ່ວ່າໄປພົບໄປພໍ້ກັນກັບປ້າວອນກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເດ້. ລາວສະບາຍດີເດີປ້າເດີ ເປັນຈັ່ງໃດ ສະບາຍດີບໍ່? ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ. ຮ້ອນເດ້ນີ້ ມັນຮ້ອນ ມັນອ້າວໂພດ ຮ້ອນເຈົ້າໂພດ. ເປັນໄດ໋ ຜົວໄປເຮັດງານນີ້ ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດລະບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດທຳມະດາ. ຮະ ທຳມະດາບໍ່? ທຳມະດາໄດ໋. ນ້ຳໄດ້ເຮັດເຢັນເດ້ ໃສ່ນ້ຳກ້ອນ. ໂອ້ ບໍ່ມີກະຕິກ. ຫຼາຍມື້ໄດ້ຜົວຈະໄປເຮັດງານນີ້ 10 ປາຍມື້ເລີຍ. ໂດຍ ມີແຕ່ບອກວ່າຂ້ອຍໄປຂ້ອຍມາ ແຕ່ເຊົ້າ ຢາກໃຫ້ໄປແຕ່ເຊົ້າ ໄປແຕ່ເຊົ້າ ມັນແດດລະພັກຜ່ອນວ່າ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າ ຂ້ານ້ອຍບອກນັ້ນນະ. ຫາກເຮືອນມັນໄກ ລາວວ່າໄປສວນກະໄປ ວ່າ ມາຕອນແລງພັດປັດໜ້າບ້ານໜ້າຊ່ອງອີກ. ໄປໄກເຕີບເນາະ 10 ປາຍວັນລະ ຈົນຊິພໍເດືອນອີ່ຫຼີ ຈົນຊິພໍເດືອນອີ່ຫຼີລາວໄປ. ເພິ່ນວ່າ ກໍຂ້ານ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃດໆ ຄັນໄດ້ມີວຽກໃຫ້ເຮັດ. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແນວໃດບໍ່? ບໍ່ ເວົ້າຄວາມໃຈຈິງໂລດ. ຮະ? ຄັນໄດ້ມີວຽກໃຫ້ເຮັດ. ເຂົ້າຊິເບິດກິນແລ້ວບໍ່? ຍັງ. ເຂົ້າ ແຕ່ວ່າເຂົ້າຊິເບິດກິນແລ້ວ. ບໍ່ ຍັງ. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຕິ ຜົວໄປເຮັດງານ? ບໍ່ໄດ້ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າຄວາມສັດຊື່ໂລດ. ແຕ່ລາວວ່າ ໄປທາງຜູ້ ຈັ່ງວ່າເວົ້າ ໂອ້ ຊິໃຫ້ຫົວໜ້າບອກ ຊິວ່າ ໃຫ້ໄປເຮັດທາງພະລານກໍບໍ່ຈັກດອກ ຄັນໄປທາງພະລານໄປນອນ ບໍ່ຕ້ອງທ່ຽວເປືອງເງິນ. ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກທາງນັ້ນ. ຂ້ານ້ອຍເວົ້າຊີ້ ຊິໃຫ້ເຮັດບ່ອນເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ມີວຽກໃຫ້ເພິ່ນເຮັດອີກຢູ່. ໂດຍ ໂອ້ຍ ສາທຸແຫຼະ. ຄັນຈອງດຶງໄປພໍໄດ້ເງິນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນຊ່ອຍເພິ່ນ ອັນໃດກໍອາໄສເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້. ແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ຫຍັງເຮັດໃຫ້ເຮົາແດ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນແນວນັ້ນດອກ ແມ່ນເພິ່ນຂີ້ຖີ່ຂີ້ຕັງ. ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຄິດຕໍ່ ສາທຸໃຫ້ເພິ່ນຮັ່ງເພິ່ນມີ ອັນນັ້ນມີວຽກໃຫ້ລາວເຮັດ. ພໍໄດ້ຊື້ກິນ. ແມ່ນ ເພາະວ່າແນວຢູ່ແນວກິນເພິ່ນກໍລ້ຽງເດ້ໄປຫັ້ນນະ. ເພິ່ນແຮງສິ້ນເປືອງຫຼາຍ ໄປຈັກເງິນຄ່ານ້ຳມັນແມ່ນບໍ່ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າ, ບໍ່ຈັກເງິນຊື້ເຂົ້າ ແມ່ນ ບໍ່ຈັກເງິນຊື້ຂອງກິນແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ຢ່າງໝົດ ໝົດແລ້ວມື້ໜຶ່ງ 2 ແສນ 3 ແສນ ຂີ້ຮ້າຍໄດ໋ຫາ ຄ່ານ້ຳຄ່າໃນອີກ. ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ຄົນງານເພິ່ນກິນ ເພິ່ນຈັ່ງວ່າສາທຸ ພໍ່ລຸງຈະມາເພິ່ນກໍຍ້ອງຢູ່ ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ກິນແນວນັ້ນແນວນີ້ ໂອ້ຍ ວ່າສາທຸ ໃຫ້ມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແຍງ. ແຕ່ວ່ານົບໃຫ້ເພິ່ນຮັ່ງເພິ່ນມີຢູ່ ຫາກເພິ່ນຮັ່ງກໍແຮ່ງຢາກໃຫ້ເພິ່ນຮັ່ງອີກ. ຂ້ານ້ອຍຖາມແຕ່ວ່າ ເຈົ້າຄືບໍ່ຖາມຫົວໜ້າຂ້ອຍແດ່? ອ້າວ ເພິ່ນຍັງຊິມາ ຖາມ ມາຫຍັງ? ອ້າວ ຖາມວ່າຢາກໄດ້ຮູບ ຢາກໃຫ້ ຢາກໂຄດ ຢາກສົງ ມັນທັນບຸນຫົດນ້ຳນີ້. ເອີ ໄດ້ຢູ່ດອກ ຂ້ອຍຊິເຮັດໃຫ້. ຂ້ານ້ອຍຄິດນະ ຂ້ານ້ອຍຄິດແຮງອັນນີ້ຫາ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຂໍອະນຸຍາດເພິ່ນຢູ່. ຂໍໃຫ້ດີກວ່າ ຢາກໂຄດ ຢາກສົງເດ້ວ່າ ມັນຈະກະນັ່ງຫຼິ້ນກັບຜົວເດິກ ແລ້ວກະ 10 ປີຕາຍ 20 ປີຕາຍນີ້ກະ ໄດ້ຂາບຕີນເພິ່ນກໍເອົາດອກ ໄດ້ຮູບເພິ່ນມາຕັ້ງຢູ່ເຮືອນເປີເຈີຢູ່ ເພິ່ນຜູ້ມີບຸນຄຸນຕໍ່ລູກຕໍ່ເຕົ້າ ໃຫ້ລູກຫຼານເບິ່ງ ໃຫ້ເຊັ່ນລູກເຊັ່ນຫຼານເບິ່ງ ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍໄປກະ ຂ້ານ້ອຍເປັນຄິດແບບນີ້ໄດ໋. ເອົາ ມື້ນີ້ຂ້ອຍມານະ ຄືປະສົງຂ້ອຍນະ ໂດຍ ຂ້ອຍຊິເວົ້າວັນນີ້ ຂ້ອຍຊິຊື້ທໍ່ມາໄວ້ເຮັດຫ້ອງນ້ຳ. ໂດຍ ເງິນນຳຂ້ອຍມີ 4 ລ້ານ ດຽວນີ້ນະ ລະຂ້ອຍຊິຊື້ທໍ່ຊື້ຫຍັງມາໄວ້ໃຫ້ອ້າຍນາຍນະ ເອົາລົງ ໃຫ້ລາວແປງຂຸມຫັ້ນ. ໂດຍ ເດີ ໂດຍ ໃຫ້ລາວອັນນັ້ນ ລະຄັນເພິ່ນພໍດິນບລັອກ ລະຂ້ອຍກໍຊິຊື້ດິນບລັອກ. ໂດຍ ດິນບລັອກມັນກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດຫ້ອງດຽວບັດນີ້. ໂດຍ ຫ້ອງດຽວເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິໄລ່ເບິ່ງເດີ ເປັນພາລະຮ້ອຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປະມານ 300 ກໍໜ້າຈະພໍ. ໂດຍ 300 ກໍສາມສີ່ 12 4 ພັນປາຍ ແຕ່ນີ້ມັນ 4 ພັນກວ່າກໍ ໂອ້ຍ ປະມານລ້ານຫ້າ ລ້ານຫົກ ດິນບລັອກ ມັນຊິໜັກນຳດິນບລັອກນີ້. ໂດຍ ບໍ່ໜັກນຳຕົວອື່ນ ນຳພື້ນກໍບໍ່ໜັກດອກ. ແມ່ນ ໜັກນຳດິນບລັອກຫັ້ນແຫຼະ ມັນພໍເທົ່າໃດເຮົາກໍເອົາຕົວນັ້ນ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າຫຼັກໆເຮົາຕ້ອງໃຊ້ທໍ່ກ່ອນແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ອັນຫ້າທໍ່ ແລ້ວກໍສອງຝາ ແລ້ວກໍທໍ່ຮ້ອຍແດ່ ທໍ່ຮ້ອຍກໍເຄິ່ງໜຶ່ງ ທໍ່ 18 ແລ້ວກໍເນາະ ແລ້ວກໍຂອງໍ ເປັນຢູ່ດອກ. ແລ້ວນາຍເຮັດຕົວລາວເປັນຫັ້ນແຫຼະ. ເອີ ນາຍເຮັດກໍໄດ້ ແລ້ວກໍແຮ່ຊາຍ. ໂດຍ. ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນເຮັດຫ້ອງນ້ຳແລ້ວ ອັນນີ້ນະ ແຕ່ວ່າພໍ່ລຸງນີ້ຕ້ອງໃຫ້ປະຈຳການເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນ ຄັນມາຕອນແລງກໍມາເຮັດຢູ່ພີ້. ສຸດແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ. ແມ່ນ. ໄປຫົວໜ້າຫົວຕາ ແຕ່ວ່າວຽກງານສັນດອນເພິ່ນໃຫ້ມັນໄດ້ ໃຫ້ຕາມໃຈເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ຜິດໃຈເພິ່ນ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ຜິດໃຈເພິ່ນດອກ ເວົ້າໃຫ້ເຂົາ ບໍ່ ໃຫ້ຜິດດອກ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ໃຫ້ຜິດເດັດຂາດ. ອອກມາດີແລ້ວ ຫຍັງກໍໄດ້. ອັນນັ້ນເພິ່ນມີວຽກເຮັດຕິດໆຕໍ່ໆ ພໍນອນກໍໃຫ້ລາວນອນ ຂ້ານ້ອຍຍັງເວົ້າຢູ່ ພໍນອນກໍນອນ. ມັນເປືອງ ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຂອງກິນນີ້ ເພິ່ນຫາ ໂອ້ ຊື້ຫຼາຍໄດ້ວ່າ ໝົດເປັນລ້ານ ເປັນ 5 6 7 ແສນ ໂອ້ຍ ຊື້ພຽງຫຼາຍກະດອກ ຄົນຫຼາຍແລ້ວວ່າ ຫາກຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ເຫັນເນາະ ຄົນໜ້ອຍຫຼືຄົນຫຼາຍ ຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ເຫັນ. ມີທີມງານຂ້ອຍນະ ມີທີມງານຂ້ອຍ ແລ້ວກໍຊ່າງກໍສາມຄົນ ດຽວນີ້ມີລຸງນິດ ແລ້ວກໍອ້າຍຂ້ອຍ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ລາວຫັ້ນ. ໂດຍ. ຊ່າງກໍໄດ້. ກໍໂອເຄຢູ່ ຊ່າງນັ້ນກໍໄດ້ ວ່າຈະໃຫ້ເພິ່ນເຮັດເຮືອນຄົວຕໍ່ເລີຍນະ ແຜນ ໂດຍ ພໍໄດ້ເພິ່ນນັ້ນນະ ພໍໄດ້ເພິ່ນເຮັດຊ່ອຍ. ຕາມໃຈໂລດເດີ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ໄດ້ວ່າໃດໆເດີ ບໍ່ຕ້ອງ ຢ່າເວົ້າ ຢ້ານເມຍຮ້າຍ ຢ້ານຜູ້ຄອບຄົວເພິ່ນຮ້າຍ ແນວນັ້ນນີ້ ບໍ່ຕ້ອງຄິດ ໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຕາຍເປັນຫຍັງກໍໄດ້ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າອອກຈາກໃຈຈິງໂລດ. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຫຍັງຈັກຢ່າງ. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຫຍັງຈັກຢ່າງ? ບໍ່. ເທົ່າແຕ່ບອກວ່າ ຄຳເຈົ້າ ມື້ໃດຄັນເຈົ້າກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ຄືວ່າເມົາ ຄັນເຈົ້າມັກກິນນະວ່າ ຄັນເຈົ້າກິນແລ້ວບໍ່ໃຫ້ຂັບ ເມົາບໍ່ໃຫ້ຂັບ ໝົດເທົ່ານັ້ນ ພໍແວ່ໃສນອນໃສແລ້ວນອນ. ກໍມືດຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມາ ມາກໍລົດໃຫຍ່ແລ່ນ ກໍໃຫ້ຈອດລົດຊະກ່ອນ ຈັ່ງກາຍເຂົາ. ແມ່ນ ຢ້ານເນາະ ຂ້ອຍກໍຍັງ ຢ້ານ. ແມ່ນຫຍັງດອກ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ ຂ້ອຍຍັງຢ້ານ ໄດ້ ໃຫຍ່ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ລາວແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຢ້ານຄືກັນ. ໂອ້ຍ ແລ້ວຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ແລ່ນໄວປານນັ້ນ ມັນເປັນຫຍັງມາແລ້ວມັນຍາກ. ຮ້າຍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຄຽດ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍບໍ່. ຂ້ານ້ອຍຍັງຖາມວ່າ ເພິ່ນວ່າເຮັດເຮືອນຄົວບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ໄດ້ເຮືອນຄົວນາງແຕ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳ ວ່າຈັກແທ້ວ່າຫົວໜ້າໂອ້ບໍ່ທັນບອກ. ເຮັດເຮືອນຄົວ ໂດຍ ເພິ່ນວ່າຊິຫາເສົາເຮັດເຮືອນຄົວຢູ່ ແລ້ວກໍມີເຮັດງານອີກງານໜຶ່ງ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ບອກ. ໂດຍ ໂອ້ຍ ສາທຸ ມີວຽກເຮັດຕິດໆຕໍ່ໆ ພໍໄດ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ. ເຮົາຄືກັນກໍໄດ້ມາເພິ່ນໃຊ້ ໂດຍ. ໃຊ້ເຮົາເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ. ອ້າຍ ຮ້ອນອາກາດເນາະ ປ້າເນາະ. ປ້າ ໂຕຮ້ອນຂະໜາດ ກາງຄືນກໍພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ຕຽງພຸ້ນ. ຢູ່ເດີ່ນບໍ່? ໂດຍ. ເຢັນເຕີບບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ? ເຢັນແຫຼະ ກາງຄືນ. ລົມເນາະ. ໂດຍ. ມັນຮ້ອນແຮງແທ້. ບາດເຮືອນຊານກັນ ເທື່ອກະໂລ ເທື່ອເຂົາລະຕາປາດ ແລ້ວລຸກມາເທົ່າແຕ່ຂ້າວມາເຂົ້າ ແລ້ວປັ້ນເຂົ້າໃຫ້ກິນ ເຂົ້ານີ້ ກິນກ່ອນຈັ່ງໄປບໍ່? ກິນກ່ອນຈັ່ງໄປ. ບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ ເຮົາວ່າຈັ່ງໃດກໍພໍ ໄປໂລດ ກິນໂລດ. ອັນນັ້ນຂ້ອຍວ່າບໍ່ໃຫ້ລາວຖືໄປດອກເຂົ້າອັນນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຊື້ໃຫ້ຊອບໜຶ່ງ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຢູ່ຫັ້ນແຫຼະໜຶ້ງ. ເພິ່ນກໍເວົ້າ ໜຶ້ງແມ່ເຖົ້າ ໜຶ້ງລາວຢູ່ຫັ້ນ ອັນໃດລາວເຮັດກິນ ລາວໜຶ້ງເຂົ້າ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ເຮືອນກໍໄດ້. ລາວວ່າ ເຊົ່າແບບເຈົ້ານີ້ ລາວວ່າແໜ້ນເດ້. ເຮືອນແໜ້ນບໍ່ລາວວ່າ? ແໜ້ນລາວວ່າ ພໍ່ນາຍວ່າແໜ້ນ. ຕອກອອກຢູ່ ພໍດີຢູ່ ງາມເດ້ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນ ເຮືອນພໍດີ ຂ້ອຍກໍວ່າພໍດີຄືກັນ. ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນບໍ່ ເຈົ້ານອນກາງຄືນປ້າ? ຢູ່ເດີ່ນພຸ້ນແຫຼະ ເດິກກາງຄືນ ອາກາດເຢັນກາງຄືນ. ຂຶ້ນເທິງບໍ່? ນອນເຮືອນເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນເຢັນ. ປ້າອອດເດ້ຊະ? ປ້າອອດບໍ່ໄດ້ມານອນໃນນີ້. ປ້າອອດລາວໄປໃສເດນີ້? ກາງເຊົ້າລາວກໍນອນຢູ່ ມື້ລາວເມືອນອນເຮືອນລາວ ໄປຫຼິ້ນເຮືອນສະໃພ້ ມັນມີພັດລົມ. ລາວຫັ້ນລະເດ້ເນາະ? ຫັ້ນແລ້ວ. ວ່າລາວຫັ້ນແລ້ວເດນີ້. ລາວໄປນັ້ນໄປນີ້ໄດ້ລະເນາະ? ໂດຍ. ດີ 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 ດີ. ເປັນໃດ ອ້າຍຈ່ອຍມາບໍ່ຄືນນີ້? ໄດ້ຍິນລຸງນັ້ນເວົ້າ ມາ ກາງຄືນເດ້. ໂດຍ. ມາຫຍັງກາງຄືນ? ໂອ້ຍ ຈັກຈັ່ງໃດລະເນາະ ຈັກຈັ່ງໃດແຫຼະ. ມາກາງຄ່ຳກາງຄືນ ເປັນຕາຢ້ານແທ້. ມາກໍວ່າບໍ່ມີຢູ່ມີກິນ. ລູກເພິ່ນກໍມາບໍ່? ລູກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ພໍ່ບໍ່ມາ ລູກກໍບໍ່ມາ. ໄປນຳກັນຢູ່ຫັ້ນເນາະ? ໄປນຳກັນ ພໍ່ກັບລູກໄປນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ. ມາກັບລູກມື້ຄືນ. ອ້າວ ຄືຈັ່ງຊັ້ນ? ຂ້ານ້ອຍບໍ່ຮູ້. ກາງຄືນກໍມານຳລູກ? ຂ້ານ້ອຍກໍບອກແຫຼະ. ມັນບໍ່ງາມໃດ໋ ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າວ່າ. ຂ້ານ້ອຍກໍເວົ້າ ແມ່ເຖົ້າແຕ້ວກໍບອກ ບອກວ່າມັນບໍ່ງາມໃດ໋. ບໍ່ງາມແລ້ວ ພໍ່ໄປກັບລູກ ບໍ່ຄັກນະ. ແມ່ນເດັກນ້ອຍເນາະ ລູກເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍ ຈົນ ເປັນສາວແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ມັນບໍ່ຖືກເວີຍນະ. ເຈົ້າອາດຈະຄຽດໝູ່ອີກ ບອກ ບອກວ່າຈັ່ງໃດ ເຂົາກໍເວົ້າພໍດາວໆແຫຼະ ວ່າໄປພຽງ ໄປນຳພໍ່ໃຫຍ່ແລ້ວລູກເອີຍ ວ່າ ເຈົ້າກໍຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ ໃຫ້ບັກເສືອເສຍໄປນຳພໍ່. ຂ້ານ້ອຍເວົ້າແນວນີ້. ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ຊາ ໃຫຍ່ເລີຍ ພໍໄດ້ຈັບໄດ້ປາຍນ້ອງຊ່ອຍແມ່ ກາງຄ່ຳກາງຄືນ. ຄັນພໍ່ໄປແບບນີ້ກໍໄປຫາເຫຍື່ອຫາຢູ່ຫາກິນ ກໍເຈົ້າຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າຫັ້ນນາ. ມັນກໍ ສ່ຳນັ້ນມັນກໍເຂົ້າໃຈຄົນເຮົາແຫຼະ. ແມ່ນ ຄັນຊິເຂົ້າໃຈເນາະ ຄັນເຂົ້າໃຈ ເຈົ້າຢ່າໄປນຳພໍ່ ໄປພຽງຕະເລາະຕະລອຍ. ວ່າມັນເຄີຍໄປ ອ້າວ ຂ້ານ້ອຍມັນເຄີຍໄປ ໃຫ້ມັນຢູ່ນຳແມ່ມັນ ເຮົາວ່າ ຕັກນ້ຳໜຶ້ງເຂົ້າ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງໄດ້ແລ້ວ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າ. ພາໄປຊິໄດ້ວຽກຫຍັງເນາະ? ເອີ ໄປເລີຍຈັ່ງໃດ ບໍ່ຈັກວຽກໃດ ບໍ່ຈັກວຽກເຮືອນໃດ ມັນເປັນຜູ້ຍິງ ແມ່ນບໍ່ ຂ້ານ້ອຍເວົ້າ? ເວົ້າກັນຈັ່ງຊັ້ນ. ອ້າຍນາຍບໍລິການໃຫ້ຂະໜູນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ບໍ່ ບໍລິການຂະໜູນ ບໍລິການຂະໜູນ ເອີ ບໍ່ມີບໍ່? ຢູ່ທາໂຄກ ທາໂຄກໄປ ເອີ ໄຂ່ມົດແດງກໍມີ ໄຂ່ຕຶງ ມີໄຂ່ຕຶງ ໄຂ່ມົດແດງເພິ່ນກໍ ເປັນໃດເນາະ ຄືຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ໄຂ່ມົດແດງຫັ້ນເດ້ ມົດແດງສົ້ມຫັ້ນເດ້ ເອົາໄປສຸກໄປຕົ້ມໃສ່ປາຂໍປາຫຍັງກິນຫັ້ນເດ້ ມັນຕຶງແລ້ວ ດຽວນີ້ ເນາະ ມັນຕຶງແລ້ວ ມີແຕ່ຊິຫ່ວງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ແມ່ນເຂົາມີບໍ່ມື້ນີ້ກະ ວ່າຕິ ມື້ນີ້ວັນສິນເດ້ປ້າເອີຍ. ໂດຍ ເນາະ ໂດຍ ດຽວຂ້ອຍຊິນັ້ນ ດຽວປ້າຂ້ອຍຊິເອົາມາເຊີໄພຣ໌ເຈົ້າ ຮູ້ລະ. ໂດຍ ໂອ້ຍ ສາ ທຸ ຂ້ອຍຊິໄປແລ້ວຂ້ອຍຊິອັນອອກມາໃສ່ກອບພ້ອມ. ໂດຍ ສາທຸ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າໄດ້ຮູ້ເພິ່ນ. ເພິ່ນປົວເຈົ້າຈົນຍ່າງໄດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຝາກຢາໄວ້ຢູ່ ລາງເທື່ອຂ້ານ້ອຍນັ່ງຢູ່ ຂ້ານ້ອຍຍັງຄຶດຮອດ ຍັງໄຫ້ ໄຫ້ຫຍັງນະ? ໄຫ້ຄຶດຮອດວ່າ ຢ່າໄຫ້ແມ່ ໄຫ້ອີກລະ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້. ຂ້ອຍເພິ່ນ ຂ້ອຍກໍດີໃຈ ຂ້ອຍດີໃຈ ດີໃຈ ດີໃຈວ່າເພິ່ນເປັນຄົນປົວເຮົາໄດ້ ເພິ່ນຫັ້ນນະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນຈັກເທື່ອ. ສາທຸ ເພິ່ນມີຄວາມສາມາດປົວຂ້ານ້ອຍ ຈັ່ງໄດ້ຍ່າງໄດ້. ແຕ່ວ່າສາທຸ ໝົດທີມງານໃຈບຸນກໍດີ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ແຕ່ນອນຄຶດນັ່ງຄຶດ ສາທຸ ເທື່ອນັ່ງຄຶດ ເທື່ອນອນຄຶດຜູ້ດຽວ ເລືອກໃຫ້ດີແຫຼະ. ນອນຄຶດນັ່ງຄຶດຢູ່ຕິ. ໂດຍ ວ່າກໍຢູ່ຄົນລະແຫ່ງລະຫົນ ເປັນຫຍັງເດ້ ເພິ່ນຈັ່ງເດ່ມືມາຊ່ອຍກູ້ໃບບຸນຂ້ານ້ອຍບໍ່ ວ່າຈັ່ງບໍ່ເຈັບບໍ່ເປັນ ຈັ່ງບໍ່ຕາຍ ຈັ່ງເກີດຂຶ້ນມາໃໝ່. ບັດນີ້ເຈຈູລີຢູ່ອາເມລິກາ ຜູ້ຢູ່ຝຣັ່ງ ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນຈັ່ງວ່າສົ່ງຍື່ນໄປໃຫ້ ເພິ່ນຈັ່ງສົ່ງຍື່ນຢາມຢາມາໃຫ້ກິນ ນ້ຳເຕົ້າແກ້ວໃໝ່ ມາຫົດເອົາ ຈັ່ງວ່າລູກໄດ້ໄປເປັນ ສາທຸ ຈັ່ງວ່າເງິນຄຳທີ່ວ່າເພິ່ນເສຍໄປແລ້ວ ໃຫ້ໄຫຼມາຄືເກົ່າ ບາງເທື່ອຂ້ານ້ອຍນົບໄດ້ ວານກໍນົບ ສາທຸ ວ່າໃກ້ຊິຮອດວັນສິນແລ້ວ ເງິນຄຳທີ່ເພິ່ນເສຍໄປແລ້ວ ໃຫ້ໄຫຼມາຄືເກົ່າ ໃຫ້ໄຫຼເຫຼືອໃຊ້ເຫຼືອຖົງເຫຼືອໄປນັ້ນເພິ່ນ. ໂດຍ. ຮັ່ງແລ້ວກໍໃຫ້ຮັ່ງອີກ ສະໜຸກແລ້ວກໍໃຫ້ສະໜຸກອີກ. ເພິ່ນຮັ່ງຢູ່ແລ້ວ ເພິ່ນຮັ່ງ ຮັ່ງນ້ຳໃຈ ຜູ້ໃຫຍ່ ໂດຍ ເພິ່ນຮັ່ງ. ນີ້ ຜູ້ຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ເອື້ອຍຈູລີ ແລ້ວກໍມີແມ່ອີກຜູ້ໜຶ່ງ. ໂດຍ ເພິ່ນ ສາທຸ. ມີ ເພິ່ນຊິໂຮມກັນເຮັດ ແບບວ່າແມ່ກົງວາລີ ຊື່ເພິ່ນນະ ໂດຍ ເພິ່ນກຳລັງຮູ້ຈັກ ອັນ ເພິ່ນກຳລັງຮູ້ຈັກເຮົາ. ໂດຍ. ເພິ່ນຮູ້ຈັກເອື້ອຍຈູລີ ແລ້ວກໍເພິ່ນຮູ້ຈັກເຮົາ ແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຢາກຊ່ອຍຄືກັນ ເອື້ອຍຈູລີ ແລ້ວເລີຍໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍນຳ. ໂດຍ. ເພິ່ນມີໃຈ ສາທຸ. ໃຈ ສາທຸ. ເພິ່ນມີໃຈກວ້າງຂວາງ ເປັນຫົວໂພຫົວໄມ້ໃຫ້ແກ່ໝວດປະຊາຊົນທັງຫຼາຍ ມັນຄົນຂີ້ທຸກຂີ້ຍາກ ເວົ້າຊີ້ຊະ. ເຈົ້າ. ສາທຸ ຄືຂ້ອຍກໍຍັງ ເພິ່ນຊ່ອຍຂ້ອຍ ເພິ່ນຊ່ອຍຂ້ອຍເຂົ້າໄຟຟ້າ. ໂດຍ. ເພິ່ນຄ່ອຍຊ່ອຍຂ້ອຍເຂົ້າໄຟຟ້າ ຂ້ອຍບໍ່ມີໄຟຟ້າເປັນຂອງຕົວເອງ ເພິ່ນລະຊ່ອຍຂ້ອຍ ແລ້ວເພິ່ນຊື້ພັດລົມໃຫ້ຂ້ອຍພ້ອມ. ບໍ່ຄິດໃສ່ວ່າເອື້ອຍນ້ອງຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ມີດອກ ພວກກໍ ເອື້ອຍນ້ອງກໍຂີ້ທຸກຄືກັນ ບໍ່ມີ ເມືອຕາເຫັນແຕ່ໜ່ວຍຕາ ແຕ່ລະຄົນເນາະ. ແຕ່ລະຄົນ. ຄືເມືອຕາແມບໆເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນນາ ສ່ຳແມ່ເກີດຜູ້ໜຶ່ງ ທຽບກັບແມ່ເລີຍ ຈັ່ງວ່າສ່ຳເທວະດານ້ອຍ ຢ່າວ່າຍົກໃສ່ເກົ້າເທົ້າໃສ່ຫົວເມຍ ສາທຸ ຈັກກະນົບ ເຈົ້າກໍໄຫ້ໄດ໋ ໄຫ້ໄດ໋ ຄືນນີ້ກໍໄຫ້. ໄຫ້ຫຍັງນະ? ພໍ່ນາຍເວົ້າໃຫ້ຟັງແລ້ວກໍໄຫ້ ບາດນີ້ໜຶ່ງມາເຈົ້າຊິມາ ດີໃຈ ເມື່ອວ່າເຈົ້າຊິມາ ເພິ່ນຊິມາແຕ່ເຊົ້າເດ້ ລຸກແຕ່ເຊົ້າມາ. ເຈົ້າດີໃຈຂ້ອຍຊິມາຫາບໍ່? ດີໃຈ. ດີໃຈ ດີໃຈຄື ກັນເນາະ ດີໃຈວ່າເພິ່ນບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມກູແລ້ວ ເພິ່ນຍັງເບິ່ງຍັງແຍງກູ ສາທຸ. ເພິ່ນບໍ່ປະຈັກຄົນ ປ້າແຕວ ຊຸມປ້າແຕວອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍບໍ່ປະດອກ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ທໍ່ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຊ່ອຍຜູ້ອື່ນນຳເດ້ ເພິ່ນກໍເລີຍ ຂ້ອຍນະໄປຄຸມ ໄປເບິ່ງງານຢູ່ໝ່ອງຫັ້ນແດ່ ໝ່ອງນີ້ແດ່ ຫຼາຍໝ່ອງ. ຈົນຄຸ້ມລູກວ່າ ນີ້ເອີຍວ່າ ມຶງໄດ້ຂາຍເພວຽມນີ້ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງກໍຢ່າລູກ ແຕ່ໂທລະສັບໃຫ້ກູກໍເອົາ. ເຈົ້າຊິຖ້າເບິ່ງຂ້ອຍບໍ່? ຢາກເບິ່ງຫົວໜ້າ ຕິດຕາມເບິ່ງ ບໍ່ເອົາຫຍັງເຂົ້າກໍໄດ້ວ່າ ເອົາແຕ່ເບີມຶງກັບຫົວໜ້າໂອ ກັບຫົວໜ້າມອດ ກັບຫົວໜ້າທີມງານໃຈບຸນນີ້ ເອົາເຂົ້າໃຫ້ແມ່ ເອີ ມັນວ່າ. ເພິ່ນຫາເງິນຊື້ ຊື້ອັນນັ້ນໃຫ້ແມ່ບໍ່? ໂດຍ. ກໍດີໃຈ. ເຂົາມາແຕ່ໃສນະ? ຊາວອັນເຂົາເອົາມາ. ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ແມ່ປ້າ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນຊິປຸກກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວລີຊິສັ່ງທໍ່ກັບແຮ່ກັບຊາຍມາກ່ອນ ອັນດັບແລກ. ໂດຍ ເພິ່ນມາສົ່ງຕອນໃດກໍມາສົ່ງຕອນນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ເທື່ອກໍມື້ອື່ນເພິ່ນຈຶ່ງມາສົ່ງ ເພາະມັນຄ່ຳແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ຊິນຳເດີ້ ຊິໄດ້ກັບເດີ້ ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ບັດນີ້ເດີ້. ສະບາຍດີ ໃຈຈັ່ງວ່າສາທຸເດີ້ ໃຫ້ຫົວໜ້າທີມງານເຈຈູລີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເງິນຢ່າຂາດໄຖ່ຂາດຖົງ ກິນບໍ່ໃຫ້ບົກຈົກບໍ່ໃຫ້ລົງ ປາກນຳເຈົ້າພະຍາ ເຈົ້າພະຍາອວຍໃສ່ ປາກນຳເສດຖີ ເຈົ້າເສດຖີອວຍໃສ່ ນອນຫຼັບຢ່າງແມ່ນ ຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດ ໂທດຮ້າຍຢ່າມາພານ ມານຮ້າຍຢ່າມາບຽດ ສາທຸ ເງິນຄຳໄຫຼອອກກໍໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າຄືນຄືເກົ່າ ໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າຄືນ້ຳຄືໃນນີ້ເດີ້ ກິນບໍ່ໃຫ້ບົກຈົກບໍ່ໃຫ້ລົງ ສາທຸ ພ້ອມດ້ວຍທີມງານ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ເຈຈູລີ. ສາທຸ. ໂດຍ ໂອເຄ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວລີຊິໄປ ພາໄປເບິ່ງອັນບ່ອນເຮົາຊິດຳເນີນການຫັ້ນນາ. ເຮືອນນີ້ກໍເພິ່ນກໍໄວ້ນັ່ງເຢັນໄວ້ນັ້ນແດ່ນະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຍັງບໍ່ມີເວລາວ່າຊັ້ນຊະ. ເອົາເດ້ ເພິ່ນ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເທໃຫ້. ນີ້ລະ ເພິ່ນເອົາ ທຳຄວາມສະອາດ. ນະ. ນີ້ລະ ບ່າວລີຊິໃຫ້ເພິ່ນແປງຕົວນີ້ລະ ຕົວສີນັ້ນ ເຮັດຢູ່ນີ້ ແລ້ວເອົາລົງຫັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດໃຫ້ເປັນຂ້າງເລີຍ ເອົາລົງຂ້າງ. ເດ້ ເຮົາຊິປິ່ນໜ້າທາງນີ້ ແລ້ວເອົາລົງຂ້າງກໍໄດ້ຕິ ພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນບ່າວລີກໍເອົາລົງຂ້າງຄືກັນ. ເອົາລົງຂ້າງ. ເອີ ດຽວຊິເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ເຮືອນ. ເອົາ ສະບາຍດີອ້າຍນາຍ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າວ່າເອົາລົງຂ້າງດີບໍ່? ເພາະວ່ານີ້ເຮົາຊິເຮັດລະປິ່ນໜ້າໄປທາງນີ້. ປິ່ນໜ້າເຂົ້ານີ້ເລີຍບໍ່? ແມ່ນ. ແລ້ວຫ້ອງຖ່າຍຂ້າງນີ້ບໍ່? ແມ່ນ ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຊິເຮັດແຕ່ຫ້ອງຖ່າຍ ເຮົາບໍ່ເຮັດແລ້ວຫ້ອງເກັບຂອງນະ. ເຮົາຊິເຮັດສ່ຳນັ້ນ ມີແຕ່ວ່າເອົາ 2 ຄູນ 2 ແມັດ 5 ເຈົ້າວ່າໂອເຄບໍ່? ໃຫຍ່ໄດ໋ນະ. ກໍພໍໄດ້ຢູ່ 2 ແມັດ 5 ເນາະ ເອົາແຕ່ຂ້າງນີ້. ແມ່ນ. ກໍໄລ່ເບິ່ງປະມານນີ້ແຫຼະ 2 ແມັດ 5 ກໍກວ້າງເຕີບຢູ່. ແມ່ນ ຂ້ອຍວ່າເອົາມາບາດນີ້ນະ 2 ແມັດ ໄປບາດນີ້ນະ 2 ແມັດ 5 ຂ້ອຍວ່າ. ອັນນີ້ຫຼານນ້ອຍມາ. ນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິສັ່ງແຮ່ສັ່ງຊາຍໃຫ້ມາຖົມເຖົ້າຢູ່ນີ້. ນີ້ແຫຼະ 2 ຄູນ 2 ແມັດ 5 ບ່າວລີ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ເຫຼັກສີ່ເສັ້ນ ແລ້ວກະ ເຫຼັກສີ່ເສັ້ນ ຫ້າເສັ້ນ. ອັນເດ ເຮືອນນ້ອງແຕຊິເຮັດຊົງປະມານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຊິສູງກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດສູງກວ່ານີ້ລະຊິເຮັດລະແນງນະໃຫ້ມັນຮອບເລີຍ. ທາງນີ້ແຫຼະຊິເຮັດລະແນງຮອບເລີຍ ລະແນງນີ້ຊິໃຫ້ມັນຮອບຕົວທາງນີ້ແດ່ ທາງນີ້ແດ່ ທາງໜ້າແດ່ ລະເຮັດວົງ ມີວົງກົບເນາະ. ເຮົາຊິເຮັດກວ້າງກວ່ານີ້ລະແນງຫັ້ນນະ ຕີຂຶ້ນລະ ເຮົາຊິເອົາ ອັນນີ້ປົກອັນໜຶ່ງແຊະ ອັນໜຶ່ງຄືກັນນີ້ນະ ເອົາປະມານໜຶ່ງຄືກັນເນາະ. ລະເຮົາຊິເຮັດກວ້າງກວ່ານີ້ ມັນຈັກເຊັນ ລະເຮົາຊິເອົາລົງມາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ລົງມານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເລີຍນີ້ນະ. ທາງເທິງນີ້ເຮົາຊິເອົາໃສ່ແຕ່ແຜ່ນດຽວແບບດຽວກັນເລີຍ ເຮືອນນ້ອງແຕນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເອົາໂຕນີ້ ມັນກວ້າງໆເລີຍ ຄືເຮືອນຄົນລວຍນີ້ ອ້າຍນາຍລາວຂາດຫຼານພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາໄປລະແລ່ນມາ ມີແຕ່ວ່າບ່າວລີຊິສັ່ງມາເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍບ່າວລີຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງເອື້ອຍຈູລີຫຼາຍໆເດີ ໃຫ້ບ່າວລີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ໃນຄັ້ງນີ້ ແລ້ວກະທີ່ຜ່ານມາເນາະ ແລ້ວກະຕະຫຼອດມາ ແລ້ວກະໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າຊິໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າຊິມີ. ບ່າວລີຊິຂໍໂຕກ່ອນ ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.